«Первомайское» мана таңһчин сән гисн эдл-ахун негнь болҗана. Энд буудя тәрнә. Генеральн директор Анатолий Путеевин келсәр, эн җил урһц сән болв. Негдүләд цуглулсн буудян урһц 7000 тонн үлү болхмн. Гектар болһнас дундлад эдл-аху 29 центнер буудя хураҗ авхмн. Эдл-ахуд ямаран урһц урһсиг хәләхәр таңһчин Толһач ирв. Тәрә хураллһна көдлмш гүргүдән орв. Урһсн буудяг нарта өдрмүд зогссн деер хураҗ авх кергтә. Энүнәс буудян чинр тогтдмн. Первомайск эдл-ахуд 3200 гектарас 1800 гектарт буудя хадгдв. Тәрә хураллһнд чидлән әрвлл уга комбайнермуд көдлҗәнә. Региона Толһач тәрә хурадг техникиг меддг, баахн цагтан дассан эн цаг күртл мартад уга болҗ һарв. Цөөкн цагин эргцд эн цага комбайнар Бату Хасиков баһ биш һазрт буудя хурав. Ут тоодан урһц хураллһнд 16 селәнә машид көдлҗәнә. Эдн өдр болһн 400 шаху гектарт буудя хурана. Урһц хураллһна көдлмш чиләд уга. Тегәд фермермүд йорлад урдаснь аш диглҗәхш. Болв чигн Анатолий Путеевин келсәр, региона һардвр бәәрн селәнә эдл-ахусин көдләчнрт ик дөң күргҗәнә. Эн болхла кесн көдлмшин ашт бас медгдҗәнә. Селәнә предприятьд таңһчин Толһач эн цага техник болн буудян эк хәләв. Энд үдин хотын завсрла Бату Хасиков көдлҗәх бәәрн әмтнлә күүндв. Кесг механизатормуд мөңг олхар одсн һазрасн хәрҗ ирв. Гертән олҗах мөңгн бас баһ биш гиҗ эдн тоолҗана. «Первомайское» предприятин үлгүр мана таңһчд тәрәчнр бас сән тәрә урһаҗ, мөңг олҗ авч чадхиг үзүлҗәнә. Һардвр эн кергт дөң болна. Фермермүд болхла эврә кергән седклән өгч күцәх зөвтә. Хальмгин Толһач Бату Хасиков Хальмг Таңһчин өдрт нерәдсн футболын матчд орлцв. Наадн федеральн «Доверяй, играя» төсвәр волонтермудын болн йосна элчнрин командс дунд давв. Наадна бүрдәһәчнрт, наадсн улст болн хәләхәр ирсн әмтнд ханлт өргҗәнәв. Харһлт йир соньн, сән болв. Аштнь иньгллт диилв гиҗ Бату Хасиков темдглв. Әрәсән волонтермудын җисән орн-нутгин зөөрин негнь болв. Мана баһчудыг дөңнҗәнәвидн. Хамдан бидн ямаран чигн керг күцәҗ чадхвидн гиҗ Хальмгин Толһач немв. Эн өдрмүдт Элст төмр хаалһин станцас Анапа балһсур һарч йовҗах пассажирск поезд 100 процентд дүүрв. Эн учрар эндәс йовҗах вагонмудын то икдүлх сурвр хәләгдҗәнә. Билетмүдиг РЖД-н льготар авч болҗана. Эн җиләс авн эрмдгтә улс болн эдниг дахҗ йовх әмтн ут хаалһд һарч йовх поездин билетиг 50 процент, сән таалта купейн вагонд 55 процент кимдәр авч чадҗана. Поезд эн цага сән таалта көлгн болв. Вагонмудт сән таалтаһар цаган давулхин төлә цуг кергтә тоотс: розеткс, кондиционер болн мөрән үздг һазр бәәнә. Урднь ПМЭФ-ар Хальмгин Толһач болн федеральн әмт зөөдг компанин генеральн директор Владимир Пястолов хамцу үүлдврин бооца тогтасмн. Энүгәр региона төмр хаалһин хәрлцән ясрулгдхмн. Түрүнд эн таңһчин социальн-экономическ делгрлтд туслхмн гиҗ тоолгдҗана. Хальмг Таңһчин тосхлтын, көлгнә болн хаалһин эдл-ахуна министр Антон Рубанов Элстин 9-гч микрорайонд тосхгдҗах 50-гч тойгта герин тосхлтын орлцачнрла харһлт давулв. Проектн документацин түрүн девсң давв. Подрядн организац производственн көдлмшиг зураһар эклв. Ода цуг соньмсҗах әмтн объектд көдлҗәх улсин то болн көдлмш кеҗәх цагиг шалһҗ чадҗана. Гер эдлврт орх цаг ирх җилин хойрдгч дөрвн гиҗ Рубанов келв. Лаганьд Хар теңгсин ар үзгин район дунд үүлддг йиртмҗ харлһна прокурор Олег Рожковин һардврт Кума һолын, Кумск коллекторин болн Состинск нуурмудын бәәдлд нерәдгдсн ведомств дунд давулгддг селвлцән давв. Селвлцәнд Кумской усна бооца эдлдг заллтын, Главрыбводын, Көк теңгсин филиал болн нань чигн элчнр орлцв. Селвлцәнә йовудт көдлмшин баг тогтаҗ, деер заагдсн усна объектмудыг ясрулх керг-үүлдврмүд күцәх зура авгдв. Ода региона Госавтоинспекцин зәңгәс. Давсн долан хонгин эргцд таңһчин хаалһар зурһан аюлта йовдл учрв. Энүнд долан күн олн зүсн шав авв. Хаалһин җисә бүрдәсн кемд согтуһар автокөлг залҗ йовсн 27 җолачнр бәргдв, эднәс тавнь урднь көлг залх зөвән геесн улс болҗ һарв. Автоматическ зургин болн видеофиксацин зәңгәр Хальмг Таңһчд автоинспекцин көдләчнр административн зөв эвдсн 3554 шиидвр батлв. Дачн амнистин шин зокалмуд урднь зарлсн һаха сарин 1 шинәс биш, така сарин 1 шинәс эклҗ көдлҗәнә. Иим документд Әрәсән президент Владимир Путин һар тәвв. Шин закаһар амр кевәр тоод орулх объектмудын то икдүлгдҗәнә. Дәкәд болхла амнист кемр күн объект эзлх документ уга болв чигн көдлҗәнә. «Ойрат Аренад» Әрәсән ах болн нүүрлгч тренермудын семинар каратэ спортар давв. Әрәсән хамцу командын ах тренер Исламудин Эльдарушев тренермудла харһҗ, хальмг каратистнрт мастер-класс өгв. Журналистнрла болсн брифингд хальмг спортсменмудын ик болмҗта чинрин тускар бас келв. 70 һар көвүд мастер-класст орлцв. Хальмг Таңһчин правительствин болн региона спортын министерствин дөңгәр эн спорт баһчуд дунд өргнәр тарҗана. Җил болһн шин спортсменмудын нердиг олн меддг болв. Тренермудын темдглсәр, семинар спортсменмудт шин медрл, бийдән сән кергтә тоот медҗ авхд нөкд болв. Өдгә цагт Хальмгт 300 һар көвүд-күүкд каратэ спортар соньмсна. Хальмг Таңһчин өдрт нерәдсн керг-үүлдврмүд 2022-гч җилин така сарин 5-ла давхмн. Эн учрар өрүн 7 часас авн асхн 10 час күртл Кировин нертә уульнцар, Ленинә нертә уульнцас экләд Толстойин нертә уульнц күртл болн 16 часас авн 20 час күртл Җаңһрин нертә уульнцар, Хомутниковин нертә уульнцас авн Ленинә нертә уульнц күртл автокөлгнә җисән баһрулгдхмн.